Sènga', yâ, Bâ. Sènga' ngambhulla polè. Sènga' ngambhulla polè. Boleh ke Mama. Sènga' ngambhulla polè. Mayu, dhuliyân. Ka, bârâmpa? Enjâ', katè nyèom ghâllu, nyèom tembok ghâllu. Sènga' ngambhulla polè. Sènga' ngambhulla polè. Adil, Kak. Beda apa dah ya? Ma, Hida ngambhulan, sènga', Ma. Ngambhulla polè. Hida ngambhulan, Ma. Ollè bârâmpa, Bâ? Lèma', lèma'. Mara. Rekod, guys, rekod, guys. Baca, rekod, nah. Kok suruh nyium tembok? I guess, I guess. Ayo, jhâ' ngellèk, jhâ' iyâ apa? Apa itu? Jhâ' iyâ engko' mon ngellèk, jhâ' iyâ. Dia tak ngellèk. Itu deh. Guys, rekam, guys, rekam layar kan. Iyâ, Bapak suruh ngellèk, jhâ' iyâ. Suruh rekam, jhâ' iyâ, Kak. Itu deh. Kemarin, sènga' yâ, Bang. Sènga'. Oh. Enjâ', Om, Om, ada iyâ, Om. Ayo, ayo. Ta' bisa, ta' bisa. Aduh. Oh. Aduh. Astagfirullah, astagfirullah. Ampun lah. Astagfirullah. Jhâ' duwâ' apa yâ? Kok tak adil ya? Ampun, ampun. Duwâ' apa yâ? Kita, Kita, kita. Berapa, men? Kita, kita ollè hitung, ghi, buru hitung. Kita, kita, ghi. Apa yâ, duwâ' yâ? Di mana dah? Dua, iya, dua, mara. Oh, curang. Tello'. Kurang dua ki, kurang dua ki, kurang dua ki, kurang dua ki. Dâpa', Bâ. Lagi. Dâpa', Bâ. Mari, Papa, jiyo. Pak. Aduh. Nah, tao rasa nyèom tembok kan, nah. Sènga', Bâbâ.